Jaq dateng unin menantu nu saq due nu. Rame wah bale ni nu. Pasang ndaraq. Laguq ndeqn araq nge-WA WA. Ah, ndaraq kuota ye jage kanak ni. Sambil ni mah tu dah. Kan araq-araq tamu WA. Sambil tadi. Begawean luweq gedit-gedit ni. Ni doang laguq paling tunah ni. Bebek, bebek. Eh, bebek. Bebek. Kandang ras. Ai, lah, ini ngangaq manuk iye. Manuk, manuk. Kur, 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 kur. Kur, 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 kur. Oh, ndeq ni manuk ni galak ke dunia paran. Penculit, penculit. Ya, inges-ingesen. Rian, Rian. Apa, Pak? Wah mimpan bebaluk nu. Hah? Mbe? Nu, iye wah mimpan bebaluk aran tu. Wah, kanu araq nu isi. Aoq. Ni kebango ni. Hah? Mbe? Iye. Jalak negara nu. Kebango. Kenapa nah? Nane kan jaq dateng kakak. Kadue saq merariq-merariq nu. Wah mimpan ni. Oh, ni doang ndeq mana mimpan na. Bung puyuh aran dia. Ah, puyuh ni. Ya. Lamun menu endeng kepeng leq kakak ipar nu beli putra. Ah, ada yang datang. Wah, mandi julu mandi tim gagah tim. Mandi. Mandi. Aoq. Ndeqn jauq-jauq len, ndeqn jauq len bersih solah enget si nenu. Ini tejak boi ni jaq jauqan bapak. Nggak apa-apa dah, kita bawa ini aja. Yang penting kita bisa ketemu sama Bapak. Tahu. Demen mak bapak ni kena jauqan kereng. Ke kamera tu. Pak. Apa jauq ni? Iya, ni jauqan anak bapak. Kebetulan dia. Anaknya. Tidak, tidak apa-apa, kereng ni. Kamera sini foto dengan. Apa dulu aku si bapak. Aduh, ya keren bapak ni. Pak. Ni, temenan si bapak ni. Pak. Kan suku lain, aduh. Waalaikumsalam, ape? Lah, ni ke pade dateng. Aoq ni, jauqan oleh-oleh ni. Lah. Pulang ke Jakarta dulu, Din. Pulang ke Jakarta dulu, Din. Hei. Kereng, kamera. Mbe wah mulai ni. Pasti jauq lah ngambai. Jakarta, bila Jakarta dulu. Mentah, mentah, mentah. Ayo, Bapak, beneran. Kami juga. Solah jon kereng anak ni, ha? Mangga, mangga Lombok. Araq-araq ni salang rauk dari imam tu. Ni jauq ni? Enggak. Aduh. Lo berdua yang kena. Kita ada jam 2, ada bapak enggak ada. Bukan ni merariq kancana, aku enggak anjur. Aduh. Dia ni orang badan ni, badan dia kanggoq, mungkin dia ruan ni kodeq-kodeq. Yang dah bertamu, Bang? Sampai boleh bertamu tu, leq berugaq nu, dah, aku. Mana yang dekat sini? Ni berugaq-rugaq dah, dia ni, dah. Eh, Pak. Gini-gini juga menantunya Bapak kayak gitu. Juga suami saya, Pak. Ya, ya, nani tokol ke berugaq dah. Dia di dalem apa, dia dalem ini? Kamu diam dah di dalam. Enggak ada, aku ikut aja. Bang, bahasa Indonesia. Ini doang, ganggu. Asingan, minta bahasa Sasak. Toko kerja, toko kerja. Aku ikut, aku ikut, aku ikut. Nah, itu apa, Bang? Ke dalam, Bang, kan dia kakak kamu. Dia mau balik. Dia mau ada ketopel, leq sofa tu bale. Kipas doang, gaduh. Ah, ke mana pun suami saya pergi, aku ikut, Pak. Nah, ini coklat, mana? Pak. Ini anu kunci motor, sih. Ndeq bemotor, tambah. Ini bapak kebetulan kan. Kebon nang belakang. Kegawah ruen pemuaq maraq cocok pemuaq penaiq punya. Enggak ada rezeki sahala. Anu benar tu. Benar anak kamu. Ini jawab bisa meleq ni. Aku dendeq beng semame mengadu. Mun saq tabu montor. Mak, dah mak jawab peleq ni. Araq berdua keto bapak sepeda doang. Araq sepeda. Anu amparan atau ndot doang kan balen anu, balen bapak. Adeqm balen ni badan ndeq ma pe bekasur na tinduq. Cuman beli kasur, betipah. No kan. Mi kakak nu engat kakak nu montor jauq. Kereng jauq ni ape ni? Aduh. Aduh. Kalau seduhan menoku pis mamam. Dendeq gula tadi, orang pemain ni. Orang pemain ni baik dah. Lalo nampak baik tu. Ada yang tamu. Ha? Nampak bapak ni. Lalo, lalo, lalo itungan nyiuh ni juga. Sejak penaiq nyiuh ni. Ha? Jari mame santer sikit. Adi saya suruq miskin. Ndeq bedoe montor, ndeq bedoe ape? Coba kengat dia menantu saq dalem itu. Yan, apa, Pak? Lalo ngan ipar nu, itung nyiuh nu. Hah? Adeng beng tamu ni, aran dengan miskin dengan cocok tu beng tamu. Dengan nu. Hah? Anu. Dendeq bengkakan kombo. Ya, ambil kan anak. Mula. Ya, Pak. Eh, sehat, sehat, sehat. Alhamdulillah, sehat, Pak, Pak. Kopi habis. Oh, nani bebeli? Mana suami saya, Pak? Oh, iye lalo nambah. Iye lalo ape? Itung nyiuh. Ndaq tokol betaran den. Hasil pegawai ada, iya, Pak. Den kangen bapak jage sekarang ni semame beboyaq. Wah kesuruq, dendeq merariq kance dengan miskin, ndeqn araq montor. Gerah iye jauq menu. Pemuaq maren anu, ape tangkel bile. Aduh. Bingung. Menengan ni kakak ni. Ni sugih. HP na ni solah bemontor. Sarung jauq na aku. Ini kamera ni, Pak. Kamera? Ah, ada belum foto. Ndeq tao ke bismillah. Eh, tokol kanan, tokol. Ada ya, berharap Rian jari kanca. Lihat dari Jakarta ni, masa itu. Mau nego yang satu, nu saya paling melihat lain ni, wah, di Jakarta. Sambil bapak lihat, oh ya. Nanti kan bahagia pas kacau aku dong. Mula ni bahagia. Montor jaq kira-kira sekeq, dua, telu, empat, lima. Mula pada sekeq-sekeq. Gunan gara-gara merariq ni, dengan motor. Saya suruh merariq, dia jari miskin. Untuk dia menantu sogi. Kena pilihan kamu. Ngiri, aduh. Dia malah menantu semama. Hah? Enggak, enggak, Pak. Oh, kangen. Kira. Beriakan kah? Ah, udah kata ipar, kalau teriak. Piran ikam pertama merariq, no, aku nangis. Dengan pegawean semama nyerang ni. Boyaq keke. Oh, nani mau penaek nyiuh. Kecewa. Badan deno taiq, deno eleq sopa jage semama nu. Pokoq sedih anu. Untung tebayar ni. Ni nane ndaq tao leq balen bapaq ndaq mendeq bahagia tu. Terus suami saya mau diapain, Pak? Ndaq tebaliq aja, tebaliq ni keluarga. Sabar, bukan ngeleki, paling bapaq. Adeq be bapaq sama. Suatu saat pasti engkah ngeleki. Adeq, ante sabar. Angkat kita sini bareng si bapaq. Buat hitung? Wah. Oh, hitung, ya. Mana ke bisan aku itung? Meli pati suruh ni jadi polwan, suster. Untuk naq pegawean dengan ini. Ini antar ni. Dengan bapaq ibu tu, ya, ndeq gerah, ya, dengan mama suruh jari polwan. Angkaq iya, buku bingung lalu. Tanda naq sekolah, tak bila. Sekolah kedong ini bae yang kenor wan hasilne beduit selapuq badan perusahaan. Adeq bae yang bulan tanah jaga bapaq. Terus satu saat malam dah anu kah sing menu. Kita berukan satu kali. Dia ni, Pak. Boleh je lah, naq rantau tamaq mobil tu, boleh balik. Oh. Keluaq naq tamaq telu. Nah, tapi kan ndeqmaq madeq kamu kan jaq adeq. Enggak usah, biasa aja, Pak. Tolak lalu balik je gitu. Angkaq iye ni, naq rantau tamaq mobil lah. Ni Pak masih kangen leq anak ni. Aku cuma tu naq maliq. Besok cuma, main cuma bebek. Aku beli pesawat cuma. Ah, ni mana ni? Aku selalu jalan-jalan ke kita ni. Mana, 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 mana? Dah kenapa? Ni jangan ndeqman jaga, ndeqman jaga oleq ni. Jangan nginep. Jangan nginep jaga beng montor periaq. Aneh. Dadah. Dadah. Onyaq-onyaq. Men araq pengkolan, dendeq lurus. Ha? Aneh. Dan dia ni dalam betul tu. Dalam. Siliq baris. Ini apa ni kalau buat? Ah, ya wah. Ngerawaq naik toko kilometer, laguq kedung sawah sama toko lah. Toko tu. Ini tak boleh ni, tak boleh. Ini tak tahu. Wah selesai itu? Wah, bapaq sampun tang hitung deh. Oh, iya. 200 ya. Wah, men meno jaq jemaq aparan kebon-kebon dia. Coba jari rum meno. Dim deq menti rum periaq apa lo, paeq. Periaq lemaq, leq anak ni. Lemaq tiang rum. Ha? Kebon sampai udah aku. Ni saq kebon toq juma saq beling kan. Ah, saq nu yang dari juga nanu. Dia orang. Oh, itu talat-talatan. Bau. Oke lemaq kebeng montor anu. Araq montor sekeq. Mereka dum ketu-ketu. Biasa dua no ya. Wah, oleq ni dengan araq tamaq mobil ni. Tu dengan araq tamaq sampi jaga tu. Ah, tamaq sampi ada ni. Alah, mengenai bapaq jam kulit dia, soalnya naq dia tamaq sampi lain so. Saq sikit anu kan di mobil ya. Oh, tengah rat. Dia sampi araq 20 deh. Oleh Allah. Nampak temen-temen ni gara-gara sampi masih bapaq ni kan, ni kan masih kodeq ingat sampi kau. Nah, dia mama adeq kamu ada. Yang milu kamu balik nanti. Cuma pas kemarin kan ada cerita sampi di balik ni. Laguq mematen daq leq balik dia pasti genit dia, dia kasar dulu. Dia nolak awalnya menonyonya. Kurang seduan kupi, bis kupi. Dia cocok ngupi emang. Am, penyanyi. Ah. Berarti kita pulang lewat belakang. Tadi ya. Gak apa-apa kan? Gak apa-apa kok. Nangis, ku jadi sedih. Timaq duit dengan deq suka. Onyaq-onyaq, laun araq ular narkoba tuh. Ular kobra sih itu. Oh, salah, ya kena jadi salinaran. Aneh, lemaq berarti araq ta mendeng sampi, ternyata miskin, miskin, miskin. Sampi teguman ngadas. Neno mandi, neno ni pisalin. Ada, ada. Hai, kembali lagi dengan TMK Lombok, dengan saya David Lontar, bersama rekan saya Pak Haji Semet. Tai, gegagah jaq mudah tetu jari tuan. Sama model cantik kita. Dan kru. Oci, Ria, Ujang. Halo guys. Oke, oke. Yalah, aduh. Jelasin di sini jujur. Hai semuanya. Sehat selalu semuanya. Semoga sehat selalu. Ya. Dendeq lupaq subrek kance share, pemirsa. Untuk tema kali ini kita buat tentang ape aran? Tentang temeriq isiq mentoaq. Lege gara-gara ie miskin, sugih. Ha, gara-gara miskin ni ie temeriq kaye aneh. Mudah-mudahan ite dendeq temenoq isiq mentoaq lemaq sengaq ite. Saq nini ndeq wah araq merariq. Ha? Ya, jangan lupa untuk semuanya sehat selalu, yang mau disebutin namanya, mohon maaf, ndeq taoq jadi sebutan saking loen. Terima kasih sudah mau share buat semuanya, sehat selalu, salam kompak dan sehat selalu, ndeq taoq jaq kuni. Ya, huan deh, isi, oh deh, aling hiu bang hiu. Ini kali ini kita syuting di rumahnya Rika ya. Dadah, mohon maaf jika suara anginnya besar karena eleq sedin rurung wanhi iga undihan. Ada. Baik, kayak yang mau bergabung juga di anu, di grup WA juga ada di deskripsi, IG, Facebook, semuanya ada di deskripsi. Jadi biar nggak lama-lama, langsung aja cek deskripsinya ya. Mohon pamit undur diri, dah.